Jika aneuk tajôk bak sikula nyang hana jipeurunoe ileumèe fardhu ain, peue keuh, peue na desya tanyoe ureuëng chik, Ayah, dan na geukira ureuëng chik membiarkan aneuk dalam maksiat? Jôk sikula aneuk, hana jipeurunoe peureulèe ain. Nyoe beda peureulèe ain, salah sikula. Hana peugah salah sikula. Keuneuk dudoe peugah, padahai na Ayah peugah salah sikula. Peurtama tanyoe nyang beutateupeue, ileumèe na peureulèe ain, na peureulèe kifayah. Ileumèe peureulèe ain nyang hanjeuet han tameurunoe. Menyangkut baik akidah, atau muamalah, ibadah, atau akhlak. Nyan wajéb. Nyang keudua, peureulèe kifayah. Peureulèe kifayah nyan na menyangkut dengan kepentingan kemaslahatan udép, na menyangkut dengan akhirat. Mandua peureulèe. Peureulèe ain peureulèe. Peureulèe kifayah juga peureulèe. Makna jih mandua wajéb, cuman beda beuntuk wajéb. Mandua wajéb. Tapi pajan barô wajéb peureulèe kifayah nyan berpahala? Apabila dilakukan peureulèe kifayah nyan lé ureuëng nyang ka seuleusai peureulèe ain. Meunyoe peureulèe kifayah nyan dipeubuet lé ureuëng nyang gohlom seuleusai peureulèe ain, berubah menjadi haram. Haram kan haram peureulèe kifayah, haram karena geutinggai peureulèe ain. Nyoe bandingan jih meunoe jeuet, peureulèe kifayah nyoe peuleungkap. Meunyoe peureulèe ain pokok, meunyoe geutanyoe sôk pakaian, peue? Peureulèe ain nyan luweue, peureulèe kifayah bajèe. Barô fungsi bajèe ureuëng na luweue, nyoe kuragai lé. Hana makna bajèe meunyoe hana luweue. Berarti jih peuleungkap. Boh geutanyoe bajèe na, bajèe jah na, pakèk dasi lom, luweue tan. Na ka? Ha? Nyan pasti hana waras, kan? Ma peue hat salah sôk bajèe, kon salah sôk bajèe. Bak hana luweue nah nyan hinan salah. Geutanyoe jilbab kon. Jilbab lagak di meuhai, lom pakèk lip, lom uyueb sapeue tan. Na tari. Maka, beuglah peureulèe ain ilèe, barô na makna peureulèe kifayah. Maka peureulèe kifayah berdosa apabila dilakukan lé ureuëng nyang gohlom seuleusai peureulèe ain. Maka lam peurunoe nyan meunan, peuseuleusai, utamakan ilèe peureulèe ain, barô peureulèe kifayah. Utamakan pakaian ilèe, barô kupiah. Bèk kupiah na, pakaian tan. Sôk kupiah, sôk kacamata tu pun na, ya, uyueb sapeue na. Meunoe lah ureuëng nyang hebat peureulèe kifayah, tapi gohlom glah peureulèe. Laén luput jeuet, nyang na droe doa seumayang. Saya ka doa seumayang ka harôh keu ka waladhdhallin, waladhdhal, waladhdhal. Nyan ka hana glah. Meunan cit persoalan pendidikan nyoe. Ureuëng Islam kan lagèe nyang pendidikan. Pendidikan ureuëng Islam phôn peureulèe kifayah. Mulai dari akidah juga akhlak, iaitu karakter. Dan peue nyang ka mulai ipeubuet, ipeubuet nyang peurunoe. Uroe nyoe cara rumus nyoe icok lé ureuëng kafé. Maka nanggroe kafé maju. Ipeurunoe keu ureuëng, phôn ilèe beugèt akhlak, lam Islam pih akhlak. Lheueh nyan akidah keimanan. Meunyoe i gob, ikheun istilah jih ileumèe karakter. Nyoe ureuëng Islam, karakter ureuëng Islam nyan keuh ngon ileumèe peureulèe ain nyoe. Maka maju nanggroe gob. Di nanggroe geutanyoe pendidikan dum. Ahli nyoe, ahli jéh, ahli ekonomi. Tetapi ekonomi dah. Pakon? Ahli mafai, mafai. Tuléh hafai, tuléh hafai. Persis lagèe ureuëng meurunoe meulangue ngon buku. Lagèe meulangue nyang meurunoe cara meulangue, beuet jaroe wie, beuet jaroe uneun, beuet aki wie bèk guna, tapi hana pernah meulangue. Bak geupeugah teuntang meulangue leupah cara nyang bèk tatieng keu langit. Berarti lagi langsung lam ju. Jeuet tayue bahat. Lé jeuem habéh bahat. Hanya kena beri ya. Lam. Maka lam Islam lagèe nyan.